Phongkhami kapi kasang shini, tizā chiko eina thuilaga tharāda shini eina tangda. Revelation chapter 7, verses 9 to 17. Tuikuina hakkhamahā yarui kazip. Chiwui thili ina khayang tharan, yanglu mina mashān kharar mi kazip akha, ngalei kachivawui eina, shang kachivawui eina, miyur kala tuiyur kachivawui eina, kachara sāri shapsālaga pāngli, khanaina singriklaga wungpamkhong kala yaonaowui mangāli nganingserlaga akhon pangda vaosera. Huikhami hi wungpamkhongli kapama, ithumwui Varivara kala yaonao chiwuina. Kazingrao saikorana wungpamkhong, ararbing kala kharinga sāyur mati chili kuimareida maninga, kala athumna makhumsham eina Vareli khorumserda hānga. Amen, masotla, tekhamateila, aworla, ningkashila, khayā kakāla, pangshapla, saikora mashimānda, ithumwui Varewuina. Amen. Kala arar akhana ili hānga, sāri kachar khangavaibing hi khipālong, kala kachiwui eina kharā khala, chieina ina ali ngahānkai, amei nana katheina, chieina ana ili hānga, athum hiya kachot kachāngwui eina shokkahaibingna, kala athumwui sāri yaonaowui ashee eina ngasāhailaga, charshi eina sākhuikahaibingna. Chiwuivang eina athumna Varewui wungpamkhong ngalemli nganingda, ngashun ngayā awui shimli otram khangathana, kala wungpamkhongli kapama china, awui ngasokhami china athumli khayin mira. Athum mathailuilākmara, marachangluimara, zimikwui kala khangateiwui kasānala athumli phungpam, athumli makāng ngasakmara. Khikhalajila wungpamkhong alungthungli kapama yaonao china athumli hongmida, kharinga tara khavur urabangli thangvāmira, kala Varena athumwui mikwui chara mikui sera. Aja hi ithumna Revelation li chapter 7, 9 to 17 hi tailaina ponga na angka kazingram kaji. Kazingram hi khilākla jang, kazingramli khipā maina pamdo, kazingramli khi sāra do, kajipa hi teomei kachungchung hai sika. Ithumna singda khalei Bible hi books kachungkhali khararchan va akhamang. Hiwui khararchan hi haokaphokli Varena apuk apakli semhailaga jang, kazingramwui maningla okathuipa hili va, ana khamakhao maleilāk kaji mathingrik kahai, thazari kahai yangkui akha semkakhuida, tangtang haophokli mikumoli semkhuilaga jang, yangkui mingli mikumo chili pamngasak. Bible hiwui akatang chi city yang eina atang ngasaka. Thazari kahai city, khamakhao mazangli chi, moreili effect maleili chi, chikathā city, kha city chili ngunlāk eina, ithumna Revelation chapter 21 va pungkapa jang khayang chithanva, city china yangkui thai, hiwui lungli kong runo, athei rong runo, season season na sai vai yang tangda, tempting hai, hili semkada khaleiya, kathara khamathā kahing kaji, okathui eina chānjam khavai va makhaleida thei. Varena mikumo chili, chithāda yangkui chili, haikahaiwui chili jang, ana mikumo ana semkakhuipa hili marak marakli. Chikha Bible li yangkha, thang atamli, singin lam atamli, yaothirālaga, Varena anili rāchitheilaga, chakharchan rāsālaga, fellowship leipa chi ithumna thei. Ana mikumoli semlaga awui plan khaleipa chi fulfill sākhavai mangda, mayarnao akhamang, shanao akhamang maningla, ani khanili shimkhur akhala sālaga, Varewui kaphaning chi mathang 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 mayāsanglaga, okathui hi chipuida Varewui ming tekmatei khavai vang chi chi hānghai kumlaga, Varena ani khanili mashunglāk, ngaronglāk eina semkhui. Moreili masemmana, kathar chari eina awui khā chi sangmilaga semmi hailaga, mikumo akha sāda mashun makhui chi sangmilaga, kahāng khanganāwui mirin ringngasakngai haoda, sokhamiwui yangkui chili, nani khani katei saipai sir ko, kha alungli leida khalei thingrong chi athei chi masai. Matailāk eina hi, hiwui tree of knowledge. Knowledge chi khi jiakha khamathā kala chakkashi khani hi theikhavai. Chiwui pa chi masāthuilu, chieina Varivarana. Kha khiwui vang eina khamathāla theipai, chakkashila theipai, khani hi, chiwui thingrong hi mishailu, chikhala jiakha Varivarana sokhami mirin chi ringsanghaira shini. Kahāng nganāsanghaira shini. Kha ani khanila chipeomi kasui chi? Khamathā mang maningmana. Chakkashi, evil kachi knowledge la, thāda first hand knowledge leingai kachi tākam eina, Varivarali ngakaikashi lungli, anina chakkashi chi, chi khikhala chi aniwui mirinli experience sāsāhaowa. Chakkashi chi try masāyangpaimana. Mamachap yangpaimana. Chi ngakaishilaga chakkashiwui knowledge rāsangthuikahai chānpa, chiwui consequences bing chi mathang mathang rāni rānchakshi khuisakni. Kha Varivarana mathālu kajipa chi vāsālaga eina chakkashi chi result sāda rāshok. Chieina Varivarana khonkashi chi mimangli maningla, ngaleilila khonshi. Varivarana ngaleili khonshi kahai aja, ngalei katheng, thing katheng, kazing kakāng, hiwui shokshok, sairanwui lungli kachot kachāng, kasā chili sāmathālaga, kaho chi sāmathālaga, na makhaolaga kachot kachāng ngaranzālu kajipa chi. Kala mikumolila, pharalila Varivarana bichar sālaga, khonshida khalei atam chang chili, Varivarana mikumo chili maherhai, awui eina kathāda ngapak kahai chi, ngapak chang ngapak pheolu da machihorarmada, Varivarana chili Genesis 3 li khangashit akha aja kum ishiwui theme wui haophok, lecture china haophok. Khonshida leilakha awui alung chili Varivarana sokhamiwui khangashit chiya hithāda maleichingmara. Ana chakkashi moreina ithumli raokumli chipamlaga, shirenlaga, rekrekda khalei hi eina, atam akhali ithumli khalā miluira kajipa chi Varivarana ngashitmihaowa. Kha kathāda rākhalā mirakhala kajipa chi amei amā mathei, kachi eina rāra. Chieina Varivarana Abrahamli rāmatuilaga rāhokhuilaga, hiwui laina ngarālu bo kajipa chi chitheilaga Varivarana ana ngashitkahai, mangapat parkoda Abrahamli ngashitkahai hi, Abrahamva kasāngkha maringmana, zingkum shākhanila makāmana. Kha ana tālāk eina zingkum thingthing, aja ithum atamli Abrahamli Varivarana chitheiluishit. Abraham mang maningla chiwui thili, Davidlila Varivarana rāmatuimilaga, David, nawui wungpamkhong hi eina huikhami akhava chi rāra kho kaji rāchithei. Chiwui thili, thāda specific sālāk eina Isaiahlila Varivarana rāmatuimilaga, rāki kaji ngatangkhami apa hiya, kachot kachānga rao, a suffering servant, chotlāk eina, chānglāk eina, thimiki kaji, khamā phungmiki kaji, kala awui ngahānmiki kaji, khipākhala kajipa chi, Jishu Khrista ko kajipa chi, ngashit kazat sākho. Kachangchangda Jishu Khrista hi okathuili Varivarana mikumo sāda rākapharā. Mikumona ali machuk. Ana semkhuiser, ana hāngngaranser, kha Jishuna okathuili kharā atam chitharan, awui mibing ana semkhuibingna ali mamachukmana, ali mamayā. Kha ali shitsangda khuikasang mi kateokhali, Jishu Khristana Varivarawui nao sākhavai mashun chi milaga, Manglā Katharala shitkasang katongali ngarumsangmi chiti. Jishu Khrista hina makaphā makhayā hi kayākha chakshila kaji chi, a khalattana mikumo akha sālaga, cross tungli kachot kachāng kaphung mang maningla, kathi kaho chi ana experience sā chiti. Meithuiwui kachot, moreiwui kachot, Jishuna experience sālāk. Laga saiphunglaga, kachiwui eina ngakarkhuiphunglaga, okathuili, ana hili, kharing ram hili, ngakarkhui kahaiwui thili, ministry sāluilaga, ana kazingramli vāthuikahai tharan, khangashit sālaga vāthuikahai. Ana vāhai kazingramli, Avā Varivarana ithum katongawui vang, kaja awui shimli ungzang kahai naongarābing vang, shim ngarānmiser chiti, chi kazingramli chi. Thangkha Jishu Khristana rālaga, ithum kachivali rāhokhuiluilaga, Avāwui shimli thanungkho kajipa chi, Jishu Khristana ngashitkahai. Kala ithumna New Testament li kapā tharan, arui hi, Jishu Khristala, kasāi eina kha mapipamana chi. Kha Varivarawui yāshong chili ana nganinglaga, Varivara chili wungpamkhong chi share sālaga, nawui vang, iwui vang, ana phayākmida khalei. Kha hiwui atam hi, hithāva shim ning ningla, katang na vāra shi. Ini khanili rāhokhuira kajipa chi. Aja i Bible pam hili matailāk eina. Ithumna hi haokaphokli ina chungchung sāngai akha kya. Ithumwui kata best selling books Christian li. Ina aming mapanluiki author akhana chānjamwui Live Your Best Life Now sti. Motivate sālāk sti. Life chi inala pai ngai. Chānjamwui hāngli hāng. Nawui phāmeikap chi mirin chi hili ringlu. Your best life now. Vareshi akha sāda munlāk eina chukum chuchang. Nawui best life chi hili lākla, hili tamla. Kazingram mavāki kaji, meifali vāhaoki kaji, mayarnao shanaobingva mashunge. Na hili ringphāmei mirin malei. Hili ringphāmei mirin experience masāli paimana. Sākhuiki shine, mangkhuiki shine, wuklungna kakahao chi pāngna lanki shine, sākhangai sālaga okthuiki shine. Maramva na hiwui eina kānthui kahai tharan, nana kazingram mavāmara jiakha, nawui vangva ringphāmei lui khuiya apong maleimana. Kha Vareshi akha, kazingram vāki kajibingwui vangva phākhamei chi marāpairanga. Phākhamei chi rārādalei. Nana meifali mavāki jihaoda, meifa chi kathā kachangda nganaimeikapta theikapai chi aja hili okthuida khalei hina. Aja nana ngashaida khalei, aja nana chotda khalei, aja nana khanangda khaleili makhanangmei lui paimana nava. Aramva kazingramli kakhanang maleili mana. Chieina athumna nawui best mirin ringlu kaji hiya, apong akhali mei, awui kharinva chi ngateida hāngda leira. Nawui sākatei chi awui best sālu, awui mathānlu da hāngsālapai. Kha tui hi munlāk eina kakhalat sāva, nana okthui hili nawui best life chi maringpaimako. Chieina ina hāngluishit chi, hili pamda khalei ithum aja kazingram vāni kha mani kachangda pung pālaga pambing. Laga aja kazingram va ma marāmana kajibing chi chang. Na kazingramwui ringkaphā matheiluiki shida. Chiwui thāda akhur kateonao theiki jiakha, moreina pemkahai, Varivarāli semkhuikahai, moreili tāzanghai apamli pamda leilaga chang. Thāda ringphākhui. Hili ringphāmei malei. Nawui aram Varivarāna ngapaklaga vāpam, Bible li kahāngva, shikathuma, ahātari li khāngma, mathānna thang, thangna mishai shanglaga, thāda kharing chi, atam ang ritla malei chi. Eternity li, mikumo kuingatok eina, iwui ning eina chuchu vālaga, chi masāpaimana, mangayilākmana. Kha Jishuwui khamashung, kakapik tui mamatuimana. Hi Jishu Khristawui tuina jiakha, hi Varivarāwui tuina jiakha, hiwui Bible pam hi canon li zangkhangasak chi, Manglā Katharana, Varivarā akalattana zangkhangasakna jiakha, inina mashitsangra, inina comprehend masāra sālala, shoklungki shiko. Mikumo akhawui thangkhamei lungli, Varivarāli ngayātlaga, Varivarāwui bichar chili phayātvālaga, case kasā thāda khipāna sāshapto. Inina okathui hili, conscious sālaga pam hiya, zingkum 70 mang, zingkum 60 mangna. Zingkum 60wui mangāli, i chi, kali leisākhala mathei. Conscious masālākmana. I khaksui ngasāmkhang, chānjamwuina, arui ina hili phaningda khalei horchak maji sāmalapai. To, chirān katang manghaoli chi. Kachuk machuram ka zingkum ting, ting, ting. Scientist bingna hāngkha million ting. Nava conscious maleila, rāshungsi, kashunakha amarakli rāpursi, nawui kapharā chi misola mathei, kathi chi misola mathei, thāda ning eina, alung hili, ningchāngphok china, ithumwui memory chi kateoda phaningunglaga, zingkum 7, 8wui memory chi athum phaningungsa. Zingkum 2 thāwui memory maleirarluiza ithum. Kha kathum matiwui leisāklapai da kaikhana. Chi mangda ithumwuili khalei chi. Varivarāwui tuina kahāng pava, chi pa chi, chi pa chi, masoila leihaoda. John kaho lairik Revelation hi kakapi pa hi chiwui atamli Patmos wui island li pamda chi. Khisāda pam chi island li ringphālāk eina yaothui tandi ni. Mi makhalei apamli raitha kahai thāda, ali narkahai apam chili kapam te. Kachot kachāng thangmi ningkhing vang. Ephesus li kasāng kha pastor sālaga Ephesus wui church chi reisang yangkasang te. Ephesus li kharewui leikashi chi shimān mamānlaga, first love shimān kahai Vareshibingna nominal Christian thāda kasā church li pastor kasā hiya ringphālāk kaji marao. Ringphālāk kaji marao ne chikha, layālāk eina mapamra. Awui ningli burden kachungkha lungli, hibingli mathot khavai chi pastor akha sāda chotlāk marao e. Laga ali pao phāvang eina, ali apam chili narhailaga, chuitam chili Jishu Khristana John hili rālaga, John, na hi theiphalungki. Nali hi chithei phalungra. Arui nana pamda khalei apam hili, nana khāngda khalei, phungda khalei, kachot kachāng phungda khaleili, nana hi theiakha, nawui vang kachonra, kala namang maningla kapisanglo. Hi ngarāda khalei Vareshibingwui vangla, kala ngatei ngateida leida khalei church bingwui vangla, hi kathei hi darkar sai da. John li manglā china kazingramwui sruk chi, tuiklim chi teomeikha rākhala shokkhami kajipa hi ithumna hili theida lei. Laga matailāk eina hili ana theida khalei, ali chitheikhami ngachai hili ana kahāng pava, mi thingthing, mashan kharar masingli, mashan kharar mi thingthing chi, yur kachimu, sang kachimu, tui kachimu, okathui achikun katongwui eina rālaga, yaonaowui, wungpamkhongwui mangā chili rākachimli. Laga athum katonga chi, kachon kachāra, khamakhao makhālāk kachāchār shi kahaiya rup chi, ngavai chi, laga athumwui pāngli khaneina chi shingrit laga, athum katongana huikhami kaji hiya, Proho Varivarā, kala yaonao, wungpamkhongli pamda khaleipa hi hili leiya kaji hi athumna shākhi sai. Laga chili kazingraobing china, elders bing khararnaobing chili kuimareilaga nganing chi. Chiwui alung chili kharinga matila nganingda lei chi. Athum katongna kui chi masunsanglaga khorumi chi Proho chi. Laga, Amen, chithāranu. Masotla, tekhamateila, thangkhameila, ningkashila, khayā kakāla, pangshapla, katang mavaila, Prohowui chinga, Varivarāwui chinga, Amen kaji chi athum katongana vaowa. Laga aching chili, kasuirang eina, maphaninglākla, khararnao akhana John li khangahān akha sā, personal li khangahān chi. John, hibing hi khipā mamei khala, khangahān sā. John na chang, ithumna Ezekiel wui lairik, Ezekiel li khangahān thāda, aruk mibing hi mi ngasāluipairala, ngahānkakā chi, amei nana thei chi. John nala hili horsakta, amei nana thei, ana hina da mahāng. Ana chithāda kahāng chitharan, ana khi ngahānkā khala, hibing hiya athumwui morei pheomi kahaiyabingna, kachot kachāngwui eina shok kahaiyabingna kajipa chi mathang mathang hāngchitheida laga, athumwui leida khalei condition chi ana explain sāda. Hili rimeikapta ithumna John li kachithei chiwui athishurda va, hili kachon kachār ngavailaga, Varivarali masotmida khaleiyabing, kazingraoli ngayurlaga, hili Varivarali masotmida khaleibing hiya khipā mamei khala jiakha, kachot kachāng phungkahaiyabingli chimo. Revelation wui lairik, khanao atamli tribulation, zingkum shiniwui rek katharek wui apongli kapisanghaida lei. Kha hi Revelation wui zingkum shini mang maningpaimana kajipa va, Vareshi chiwui mangāli khanao marāranglakha, thāda kachot kachāng samphangserhai Jishu Khristawui chi kashu katong chi shunang, iwui chi shunki chibing chiya, nathum kachot kachāng samphang ko. Ithumna shurda khalei Jishu Khrista china kachot kachāngwui alungthungli nganinglaga, awui khamataiya ministry chiwui climax ya, kachot chili, kala ali kachot kachānga suffering servant, khanang kakhanang phungkhamiya yaonao kajipa chi Bible nala rilāk eina chichivai sāte. Ithum Vareshibingwui mirin hi aja nana phungda khalei, ina phungda khalei, Vareshi kasāwui vang eina nana kachot kachāng phungda khalei, khanangda phungda khalei hi namang maningmahai, imang maningmahai. Kala aja ithumwui ningli suitālāk kahai atam hili, khananglāk kahai atam hili, Varena ithum chili theingasakngai akha chiya, akatang chi theingasakngai. Hili kachon kachāng vaida khalei khipā mameimi. Khanei nashingla masotmida khalei mi hi khipā mameimi. Na thāda chot kasābing, i thāda khanang kasābing, na thāda kharek kakharek apamli lei kasābing. Ithumwui apong ngatei ngateina kakhanang phungsa. Okathui mirinli hunna khalei ithumna khanangda khalei hi, atam ina hāngkhalei khalei thāda, hili makhanangmei luipaimana. China Varena ithumli akatang chi theingasakngai. Akatang chili yangunglaga, inina aja phungda khalei, khanangda khalei Jishu Khristawui Varewui otram khangathawui vang chikatda khaleiya ka, masaida khalei katonga hiya khikha makhaning on thuihaoda, thangkha mathangkha, ini khanila chiwui apam chili Vareli shitkasangbing, shanna makakhuibing khanganing apam chili, inila nganingki kajiti, nala nganingki kajiti, laga chiwui atam chiya masānglui jina. China rimeikapta ana kahāngpava, hili nganingda khaleibing hiya Jishu Khristawui vang okathui hili kakhanang kachot phungkahaiyabingna. China aja ithumna church li kāmamān, seihāla sāmamān, kathi kasāla shokmamān, kakazā vang seihā sālaga maraikhami la zang, ina kaphaning a kachi chihān chihānla seihā sālaga mahānkākhami la kazang, hiwui kaphaning kakai kachungkhawui lungli, yo, mirin hi kachungkha shida kaphaning makaipaimana chang. Mirin hi kasāngla mathaipaimana chang. Mirin hili kasāngla makazāpaimana mo, kajipa chi ithumli Bible wui hina phaningngasak kajiti. Vang eina ithum aja Vare mangāli kachi kathāna, Varewui nao akha sāda kachot kachāng phungda leiakha, Johnli, John, nani masuitālu. Namang machap yang eina aja nana hili phungda khalei kritla, nawui cross hi hithāda shungki kaji maningmana ko. Hili yanglu hi, hili yangmamānlaga, nala nawui thangthangwui mirin chili Vareli ngavaplaga masuitāla zatvai kajipa chi Johnli chi chitheikhamina. Khipāmeimei na Varewui mangāli kazingramli zangki kaji to jiakha athumbing hiya yaonaowui asheena furormikahaibing mang chi. Hili church kāda khalei katonga kazingram vālākra chi mahāngpaimana ko. Varewui mangāli kazingramli zangki kajibing chiya, yaonao chiwui kathara ashee china, furormikahaiyabing china kazingram chili zangki kajina jite. Athum hili ithumna kahāng, Bible hili kahāng, "They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb." Ithum Vareshibing hi passive sālāk eina kazingram mazang. Inili pheokhami, tharkhami chiya yaonao chiwui asheena mashung. Kha hili nala ila conscious sālāk eina, active sālāk eina, ini khaniwui sāran chila khikhala jiakha, nawui ningli na morei phungwui chi conscious sāra, na makhao chi conscious sāra. Laga hiwui provision leida khalei tharmikhavaiwui yaonaowui ashee china nali pheomikhavai, nala poki jihaida, nala ning ngateiki jihaida. Chiwui ning khangatei masāla, chiwui seihā kasā maleila, chiwui kapo maleila, nana kasā eina pāngkhuireila kapam kaji hi Bible li kapā chitharan mathei. Athumva athumwui kashan kachon chi, khamakhao chi ashee mangā eina tharngasaka, athumna kasā thā chi chang, athumna kasāva maningmana. Jishu Khristana kasāna. Kasāmikahaiya chili nana ngahānkaka chi. Aja hili pamda khalei ithumbing hi kazingram vāra mavārakhala kajipa chi theingaikha, khangateili mahān. I hithāda sāda, i hithāda sāda, i church kāchingda, i choirli pamda, i tithe miko, i church mang otram tu zanglo, i kazingram vāra da marāngaluila mathei. Khipānala mathei. Kha kathei chi khipāna thei, Varivarana thei. Awui tui china va, ngazin ringina thei. Kazingram zangki kachibing, kachon kazang vailaga, chonli chitheida khaleiya, mashan kharara mi nganingda khaleibing chi khipā mamei ni da, athum okathuili leida leilakha. Kathara Jishu Khristawui, Varivarawui yaonaowui ashee longtāmi kahai mangā china, awui morei pheomi kahaibing, iwui morei pheomihaira kaji chi nawui ningli ning khanganung khaleibing, kazang nana mahāngphatakha. Nana mapokha, nana maningtekha ning khanganungla marāpaila. Kha nana ning ngateilada hāngphathairakha. Nawui ning china bichar masāluila, Varivarawui tuili shitkasang chang. Ali shitsangda, khuikasang mi kachili pheomi kaji Varivarawui tuina vai. Ali hāngphatlaga i morei phungnei katongli mashungmi kaji Varivarawui tuina. Chiliya question masāluilo. Nana chiwui step chi khuihairakha. Mili mangahānluila, ila kazingram zangra kaji pa chi theipai chi. Chieina ithumna assurance of salvation, assurance of salvation chi khili khala jiakha, Varivarawui tuili nana phaptālaga shitsanglaga, ngarumkhung eina ma. Mina ne act na nungai jo, mathirang kazingram vāra chi, kapānao themkhare. Hāngli ithum ngi chai da. Kapā thāda, themkhare thāda. Kathemnao na kazingram chi ngaranluipaila. Apong akhali, ithum kathā kachangkhat, kapānao kathā, mangkhanu, khikha makatheibingli. Khangatei khikha vang eina maningla. Nali theingasakta phaptāngasakta khaleiya, na morei phungnei chi mayākhangasak. Kala iniwui morei pheomi khavai Jishu Khristana, awuili pangshap lei, awuili leishi lei, ili shitsang tungsak. Ali hāngphatlaga pokha mi kachivali ana pheomirai je, Varivarawui nao sāngasakrai je, chi hi Varivarawui tui chili shitsanglaga kachangkhat hāngphatakha. Ithum kachivali Varivarawui nao sāsi. Chieina Varivarawui nao sākahai katonga chi Jishuna hāngda, kazingram hiya Varivarawui shimni jikho. Nana Varivarawui nao sāhaira kha nashāvāwui shimli, nawui shimda lāsa, iwui shimda lāsa. Khipāwui vang shim sāda khalei ni to Jishuna. Varivara chili shitsanglaga, naomayarali khuisanglaga, huikhami sangphangkahai katonga chiya. Ithum, ithumwui permanent kazingram akha zanga shim chili vāserhaoki. Ithumna pai pam chi, pam chi, pātāluiki chitharan. Kala athumbing hiya. They are before the throne of God and serve Him day and night. And He who sits on the throne will spread His tent over them. Inina shitsanglaga thikahai chitharan, hili leida khaleibing chiya, Varivara chili shelter, ali ungyin ri china, awui shim chili ungni china. Marak akhali ithumna hili okathuili pamda leilakha chang, we do not feel at home even in a fellowship like this. Hikathā mapung makaphā, shitkasang mapung makaphā ithumwui alungli, nana member akha sāra sanglaga, shitkasangbing group nei shi, ya, ishi church nei, ishi shimkhur nei da feel masākharar lei, te okathui. Kha kazingramli machithāmana. Ithum kachichāwui shimli hankho. Kazingram hiya khipā vang khala jiakha, hithāda kahāng lei. Heaven is a prepared place for the prepared people. Hi ngarānkahai apamna. Shim hiwui vang ngarānkahai mibing chi, chiwui vang ngarānkahai shimna. Aja nana ringda leilakha, shim hiwui vang, nawui shitkasang eina nala ngarānki chai dei, ila ngarānki chai dei. Aramai inina hiwui shongza hi kuphai chang, ya, iwui shimli ungrai, iwui shimli unghairai kaji pa chi, chiwui ningkhalum, chiwui ningkhanganung chi, kachina rāra khala jiakha chang, aja nana theipingkahai, kala chiwui vang chili ngashan mamānlaga, nana ringda khalei, matuida khalei, sāda khalei, invest sāda khalei katonga chi, shim chili pamki kaji miwui azan aram, chiwui ningthunin eina kazat chi darkar sālāksa. Aja ithum suitā mamānra. Yangla singkum mataisang suitā mamānhaora. Apong kajili suitā. Suikatā rarkasangli maningchāngmeikap kaji, chili nganunaimeikap kaji mikumo eina. Sāpaili chiakha, nawui aging sāda khalei paila, hapta khani mangla, cream nao hina mei khayakpai kajida, anti-aging cream kathā khuishokpa ko. Mirin hi chāngsangpai, tala kaina diet milaga tamzāda, pilo zāda, darkar sāsāra. Nana mathālāk eina okathui best ari arai nutrition katonga chi shailaga manglaga, zingkum shākhali ngalānao thāpai vula, yaronao thāpai vula, meilala chiakha thāda theiphunghaowa chiakha, ngakhunlala thāda theihaowa masāpaimana jipa chi. Mafuroli paimana jina hāngda lei. Ithum okathuili hun na khamang te. Chieina chithāda vāmamān chieina, nana maningchāngmeikap chi mirin chi ringmamānlaga tanghai mathāngasak. Ini khani na rarsangmamānlaga, maningchānglākla ahata tungser kahai sā. Maningchānglākla khanang khokhai sā. Maningchānglākla amik chi tangmang khokhai sā. Maningchānglākla nganirkot kahai chi tharan, ithumwui ning hina, hiwui okathuiwui ringkaphā pa hili mashailila, ithumna kazingram chili shaivākhavai apong chiya, nana chili chihānmamānlaga ringda khalei mirin pa sāna. Ithumli ning khalung chi miki kashite. Chivangna hāngphāphā kaji maningmana. Sorsangphāphā kaji maningmana. Mi katongwuina. Nana chu chāda chishat makuli khalei vang eina, mashungna kaji nawui ningli marāpai malapai. Maram masingkum sāngvākharai. Rararalapai khalei sāngvākhui da phaning leida chang. Kharā kharā sāda ko. Vang eina kazingram chili, ithumna ya, iwui shimna ji. Ithumna vāmamānakha, Paul longwui mirin chi katongla Varivarali da focus sālaga chili heisanglaga heithila kazatli, kharingli kathinala phāmei, chithāva. Maramva, i Varivarāwui presence okthuira. Kha ina okthuida leilakha, ina sāran, i khaleiwui vang eina mi khangatei mishitsangli nachon khavai chi phaningakha, thāda ringngaifui. Kha kharingwui ringkaphā chi, okathui khangamu khangayam khayākakā hiwui vang chi hairakha, compare sākhavai maleimana, i Varivarāwui kalemli vāngai jipa chi, Philippians wui lairik li hāngmi. Kazingram chiliya, ithum vākha, khi sāni kachang. Thingkhi lupam khamor vālaga, season rāthei katā jithuda, machuplaga yang, thāda matinglākla, leishiri eina, thāda pamki kajina. Bible li ithumna chānjamwui, hui Bible li hāngda khalei papa, Varivarāwui wungpamkhong mangā chili, awui shim chili, ithum katonga hi, ngashun ngayā mateila Varivarāli khorumra ji. Varivarāli active sālāk eina, conscious sālāk eina, aja nana Varivarāli theida khalei hi, theimeikharora. Varivarāli phap katā chili tāmeikharora. Laga chiwui alung chili, Varivarāli khokharum chili, moreiwui sum mazanglāk. Aja marakhali ithumna okathuili, Varivarāwui otram khangatha hi, mapung makaphā thāda film sātongda lei. Ya, Varivarā, ili thukmei samphanglusai. Ili mathotmiluisai. I thuklāk eina, ningyānglāk eina laa sāngaina ho. Otram ngathāngaina ho. Da kaphaning atam mang vāto. Ngathamamānda leikha na ning matongrarmana, i matongrarmana. Chikatmamānra, ning matongmana, complete masāmana. Kazingramli achi mathāmara. Ina khareli la mention sāhaira, MACD rarkakā kaikhava nathum theikhala leira. Ina MACD pamda leilakha, laa sātheilāk kahai kala choreography li gifted sālāk kahai. Mangāli nganingda kazatda ngalānao akha ahānda. Awui zingkum makuwui birthday marāranglakha ali blood cancer eina diagnose sāda. Chiwui chili thihaora jiakha thei. Hili ngaveng mi chi Assam Meilong, Raimi Long, athumli chi ngarumlaga laa sāzat. Ahakhui, mathiranglaga awui hi, thāda shitkasang nao, lānao akhui thāda, ringphānā. A thihaora kaji atamli, mibingna rālaga, thāda khanao sāda, atam ngachilala, ngahānkhuilākla rāngahānda khararchan rāsāda, ana kayāngla. Ya, ringphānāi. Ringphānāi. Ya, thāklāk eina kazingram vāhaowa. I hili worship team li zangngai okathuili. Kha okathui laa kasā hi, mapung maphālākmana. Ithum laa kasānao ni chai lila, yuishi khangarok. Makhamishi. Rali, kuera sāda laa tamrumlaga, marakli jang. Ishi wa mislam lele. Ngalānao akhali, yaron kum thā kana, tiong nai mi pamai ka, laa katamli chang ngalānao shi. Hānglaga ning ning ki jakhat. Mathān chukun laa sāra juga, akhana pungkhai a, ai ka. Tamang ting nini da laa, tamang ting pha. Thāda hiwui group nao, thumrānao hiwui nung hin na, aha nang da. It's so incomplete. Morei khalei ya. Mili, mi hiaolaga, mili yanglaga, bichar sāngarokwuina ning teo hangsak chi machanglak kaji. Tharchari hai, Varivarā chi ningtongda kokoro mashot khami worship team chili. Iva chang thui ngai ngairi. Tamashungda chang ngai, maningla, maker, marakli, nala chot te ni hi. Hibingli manage kasā hi mahāng kashok ne. Ana mathumda hānghai phung thā chum le mathum. Achon thangli, la ngao hara ka sa church. Aba, rachi machi. Ana hāngda, nathum choir bing uniform jang kala, mathā, nice. Nathumli yanglaga, tharchari hai marao. Kha na machuk rishit laga, uniform li yanglaga, thar baka, kha uklung makhaolak pai san da, nachum machuli laga. Tuilam thālam sāshok hai. Ina ri hāng. Chi nawui vangla sātsei. Nana mili yanglaga khalada yanglaga. Mathāda theikahai ki, thāla mi hi morei kum sāda hi, hi uniform na mathāra kashine. Ning ngam khalak lele, chuma chuma bichar shok thui kahai. Na tanra kashine. Nana masālo da alila hāngpam. Leishi choir li kada leibing hi. Hada dedicate sālak kahai yaronnao mang. Dedicate sālak kahai ngalānao mang. Athum chiwui dedication chi malei chulakha. Hikathāli choir kazang sāki chai. Atam kating, pheisā kating, yāng kating. Pheisā kating chang sālo da. Ali hānghaoda la hāngpam. Laga ila awui tui chi chungchungda da. Khangkashung mashung hai chang. Bichar maningla kha ana maningla da. Mashung chi shokpai chi. Actually ithumna worship sāda khalei, pastor sāda khalei, home missionary sāda khalei. So incomplete. Flaws kachungkha leisi. Kha kazingram chili ya. Rao mali rao tharmi kahai bing china. Rao na shokmida khalei ya. Chiwui khamakhaowui sulu chi. Akha na sa. China Varivarāli. Boring na sa maleila. Varivarāli otram mitsiki chi. Ithumna kathei samphang. Kazingramli khangatei khi sāda achingli. Ithumna pa ka chang. Varivarāli. Yaonao chili chang. For the Lamb at the center of the throne will be their shepherd. He will lead them to springs of living water. Kharinga turu, thāda long shoklaga, long thuilaga, chili mangarum kaji. Pukhrili kahai maning chi, hamli kahai maning chi. Kharinga turu chili. Jishu Khristali ithum yao kahom masālaga thanvāmilaga. Ithumli chirmira, thomira. Kathai kakachang maleimara chili. Jishu Khrista kaphā yao kahom. Aja okathuili Jishu kasā yao kahom malei. Jishu kasā pastor malei. Jishu kachangkhat perfect yao kahom mala. Awui yaonaobingli munlāk eina thei. Laga theitheilaga kashunglāk eina leishi. Ngachānlāk kahai morei kaphunga, awui yaonaoli kashunglāk eina leishilaga, khayon thenlaga, bichar sālaga, tandi mamila. Athumli ui mathaomilaga. Chirchom rina haikhamiya, Jishu Khrista. Chiwui mangā chili, katang mavaila, thingnamkha eina shānlaga, mashānmipai masei, atamla maleimana sei, chili atam mi chak shokki. Kha katang mangā marai, katang makhangava mirin chili, khi sāra khala jiakha, Jishuna ithumli hommilaga. Kharinga turuli thanvāmi chi, sārna hai maleiki chi, rarnāhai maleiki kaji, kakazā mangavāki kaji, suikashung mangavāki kaji. Hi thor mamānlaga, hi hāng mamānlaga, thuihaoki kaji ila. Nala surhaoki kaji. Laga thuikahai chitharan, zathuikahai chitharan, nana shitsanglapai, mashitsanglapai. Varivarāna hi nei kaja, ini khaniwui shitsang, mashitsangna, mangapatngasakmako. Kachangkhat eina kazingramli leilāki kaji ko. Kala kachangkhat eina thihai mi akha chang okathuili phasāli mahānmamiko. Kha manglā eina Varivarāna macheikhami phasā chi ngasolaga katang manglāna okthuili. Laga mathangli kazingram chili khi mamei matailāk haili jiakha kazingram chili Varivarāna chāra matāngasakmei. Nana aja chāra tāda khalei marambing chi maleiluimara kaji. Aja ithumwui kachungkha chāra hi kakhanang kachāwui eina, kathei kachāwui eina. Moreiwui lam hili Adam eina Eve na makaphā evil wui knowledge chi, first hand knowledge samphangkhavaiwui vang, experience vāsāda chiwui consequences pa chi makhalanpaila rāshungmi. Kha hi, hiwui vangna chāra tākahai, shimkhur kaikahai, ram raisā ngarokda khalei, yangshi ngaroklaga, yangkhring ngaroklaga, ringphālāk eina okthuiki kajili, rekrek ngaroklaga okthuida khalei makaphā chipeewui pangshap chili Jishu Khristana pheinai sāhailaga, katongli conquer sāhailaga, khayon maleilāk kaji apam aram Revelation 21 chili ka. Kathara Jerusalem chotnang teotihaira. Kathara okathui. Hili kathara yangkui, Moriah, kala makasā. Chi ithumwui shuruk sāra kaji. Varivarali ithum ningshilu ko. Na ringda leilaga hi, Varivarana hi shāngasaka kaji. Na chi mathingda leilaga kachak mahui, petli mahuilaga chotnāhaila machuk machuk kharar atamli maningla, kakazā maleila, hili phungā kapamshapda leilaga, Varivarawui tui chi mathinglāk eina nganāngasaka kaji. Hiwui privilege, opportunity chi ithum Varivarali ningshilu ko. Kha nganālaga matangpaimana. Kapangphalungki kaji. Chukmajālu. Na hi kachangkhat Jishu Khristawui ashee makhaina nali mapheomihairala. Na Varivarawui nao masāhairala, chukmajālu. Iya Varivarawui nao masāranga. Iya kachangkhat pheokhami chi masamphangranga. Iya ning khangateiwui pheokhami chi masamphangranga jiakha nana, ina nali hāngmi chiakha, ringphākhui. Sākhui, mangkhui. Na chi masamphangphangla zathaora jiakha, hili ringphākhamei apam maleilui ko, maleilui. Kha nana chi samphanghaira jiakha, aja nawui khanangda khalei, ngasheida khalei, kapangwui ningkachot, kaphaning mungshungwui ningshi katā katonga hi, hili langmeida machotmeithuipai. Hili ngavātāserhailaga, katang makhavai apamli chāra na maleiluimara kaji. Varivarali masotmida okthuira kaji. Ya, chi ngasānlaga ithum hi church hi khalei maningmala. Kha church hi kha mamānlaga, Jishu masamphangki kaji ya. O khanangmeikap kaji. Mirin hili maishimeikap kaji ko. China rāzanghai ithum katonga. Mikumo ithum akha eina akha yangrok chāng thāthān. O, a sākhamathāna, a lairik kathemna, awui kashāngna, awui shimkhur khamathāna da yangrok, khaingarok, ning kateo kathum khalei. Varivarana chi katonga chili sakmeikharda khayangpa chi. Ya. Iwui naona, iwui shimli mahānkhaung jang. Hanungranna i. Laga Varivarana ngarānhai shimli mahānungki kaji, Varivarawui vangva hi khanangmeikap kaji aite. Chivangna Bible na hāng, ya, Jishuli mashitsangrang kaji, pheokhami masamphangrang kaji mi akhana thikahaili Varivarana chapmi ko. Kha Jishuli kathei saint akhana kathi chi, zingkum mangda, ya, ngalā makhuila shivang. Nao mapharākhuila shivang. Okathuili ringphāda makhalei shivang, da ithumna shivanglaga, uka kanang hi Varivarana mathānmi ko. Chivang eina, ithumwui mirin hili, akhashi rāpharālaga, khanishi mathila. Akhashimang phasāli thilaga, manglāli tangmapai ringra jiakha chang. Kazingramli vākhavai apong hili, kazang ringra jiakha. Taiho, vān ithum seihā sā chakchaklaga, nala, ina, hili Johnli chitheimi, mi kasangbing chai chi. Sanglahaile, sure sāla. Ithum shitkasang phei kārsa, chi eina suntamli sanghaine, rana somisa.